Bikashe, amma, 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 ambo zargashe, nu billa ake billa, ise billa ma billa, koy muta shashibe, musha akwa dosibe, nuni be nur nura, nu bogen keitzo sheri, abti be nur nura, ay ne tozopto sheri, boso se ka kasho sata, Digga, digga intirbonne, meese nu porgama aydosondo. Nu boqako Tophiya, arsisen nandirse tantsiqa beshe beresebendis, issa kadisa um'en boqabe. Endi faadane besha kadisbako, isse bereseba, yeke beresebendine, bahila woy dambane um'itosendi de'en. Eriko, yefe damba, kontise bamos woy wostos, erincha, nababe hammos dambendikko, yika qaza maytane gaatsos boche qiicendine goshe qiicane um'itososendi de'en. Nuuko hantsoza nuure tatisane de'en bahilindiqa xaaratsende daani konta ebammos woy wostos bokendis habti boosh nunne habti doniti. Xaaratse damben kontise bammos woy wostos bokendi aa gaxa dopha iyeza nu giddisen elqiri gobi worariko angeli qabali de'enendiqa boqe gannako oogira shine keeti oyshaline xaaratse damben konta ebammos bokis iyana shen eke hayboto. Konta doseri miya goti amene ba mazisina budhus. Baba budene qaza wotin qaza ko obdimane ami baba zok mar qaza digise ga isalamen qaza yamus. Nu xaratsen komta wodoseren inza dopha. Nu xaratsen komtis ami nababendi lanti gutila ami kesi boki nagi. Bare nani si wodoseren boki nagene in kesi gija barxi woish. Wonne isakin inen di nane babendi qaza wota budita budita ukesi ashi babo bun qare guititi qai mutiti. Wuri qai amene wotin isse lapan ga bonno seren miya goti itsendi wodose damba de'e. Eri issinne boka kadisbako, yeke boka do'oba, arkizi ebammoba, iyezako ere elqis ta giddisa boqe gannendi imen wosha hari gaxabe. Qaza yeka qaza wotin qaza jaqi gijabatsi qaza ko qaza ashitusko de'e. Ami kesi kui ami ute shen qari, atse bokin qari zorti, qaza zorti, in qai zorti ize nane, zora zorti, ize nane gija dende ba woy gija zab de'en, goy kucha de'en, yesis wosti, wostene nana qaza kuta wonne qaza wontencha woy intenchas gare obda qabono seren zortene nure amma nazis gare ne jaqi gali obda tabone qaza jaqi ebamos, zorti ebamos zorti. Xaaratsen iina hayiseren miya aasha nu yara wostte nuure miye konta yezi nababe hayiseren teyisatsazi baare iinatse kontis. Ebamos boka de'en Yesus daatsa erikko ankeriye. Iina sezene iinatsa yaamene teesnazi qaza yaamene nababash haybe nanta keeza geeten doppa. Haysis ni ibza deenen di ganna deenen di ay nuna on diqisiba nunan zana on diqisiba neni ama worasha diqisa. Yesus. Eri anchako xaaratsa qaza isisindi bokka bezi de'en inza wodiya doppa iine ishsha zayqi. Nu komtabe inza nu miyan ashte bon komtenabe amkenebe yekenababa amkenebe. Nuna qamo sheri izibe i nuna qamo sheri nu geshazi qamebe. Nuna qamo sheri nu inisa zi qamebe yezene. Atseni si amkabe na zezene ize yekana ba mises bako nu bisiska bezene. Sekin geshna zi amkesi worasha beza ya amke tagitsi. Nuna digisa zana ya ami gaus. Yimmabe mashnatna. Erika dai meribe. Wansa wansa likaya. Wala ndi tazaratsa. Erika intirinti. Sakwe jakamba. Ludo galantegi. Sakwe jakoba. Ludo gakenti. Ila dasa ilangabi. Ila ambi tiluni sako. Worashen hayenna be kontenis. Teyisatsazi eba moseren atsene keetatsendi erigatsa wosto saabe woy eba mosaabe keetatsende sheni guyta erigatsa kun'itus boka kaya iyeza nashenneri haribe. Yet wot nabsko ashabsko atsen hayna skai dikisus yet kaza wot gedishabsko kam dikisus. Teyisatsa baare inatsa hayiseren inatse kontenis wosto seri woy ebammo seri ankeriye tayyeza imenelqakko haribe. Inze wodiyakko once dogaze atsena atse baabi. Atse naysam digisba gatsi muti modo shirbe. Inatsendi digisba bana nu sutabe nu yarabe nu inatsabezi digisi modu susedambade. Meesen nu borgama haydo sondo. Nu bahilane woy dambane kontenis ebammos bokendis. Bonsi seren nunne habti inti de'en goliri gallatus. Nu dambiqa ganchendis tatisi ontsendisko aakisi naagi woddos geytiri bontha nu dan naagisos. Haris nuri elqaymen nu boqe gannendis yer naagne iyezon hanthoze programa harenneysen yeke bozben yeke tatisen yeke programen harencha nu danetosh boniri diggen. Goshe goshe hamama baradi masaza hamama goshe hamama goshe hamama goshe goshe hamama kala batsaza hamama goshe hamama goshe hamama hamma hamma hamama go babikashe hamama hamma hamma hamama go zargashe hamama nubla akabla isa bla ma bla hamama koy muta shashibe hamama shura ka dosibe hamama nuni be nur nura hamama nugo ben ketso shere hamama abti be nur nura hamama ay ne tsoso to shere hamama oso se ka kasho sata hamama uta be lugo kiko hamama ozi jati besto zega hamama uri be arki muta hamama ana be se zaratsa hamama oza la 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 bo jembe hamama wesi si dikete suma hamama zenne karba jembe hamama bel bel lus miye chore hamama isim tu miyen maza hamama zaratsa mesa mesere hamama mesen de direbe hamama. Gashi, amma, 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 ambo zar gashi, nu billa ake billa, ise billa ma billa.